Samuel. Ib'ane' unpajul atik uma'l ixoj xuak uva' Ma'l ib'ii. B'ex ixoj Ma'le' tuk' vib'aale' aak pap Lu'e' tzi' uma'l u nimla a' uva' tacha'vin chit tilone', va'l chit ichilq'ache', tan ye'l umaj tal aj ch'is at kan tzitzi'. Kat titz'a ve't ixoj Ma'le' uva' tacha'v tilon u a'e' uva'e' tan tzi'anel eyen kat, jetz'enal el tzi' u tename'. As ye'xheb'il kuxh nitoon tzitzi', as ech sti'e' uva' ye'xhkam chaq'omal ta'n aj ch'is. Kat chaq'an ve't q'ii as kat titz'a ve't chajaake' uva' la b'en ve't chajaak ti' totzotz. Ech sti'e' uva' q'oon iku'l ch'u'l chajaak vi' u vitze' ve' eyen kat u nimla a'e' xo'l unq'a tze'e'. Va'l chit ili'l ooch tatin u b'eye', tan at unq'a tze'e' tzitzi', unq'a nimla chalaj tze'e'. As a' ni aq'on ku' tzan u muue'. Tul uva' kat ul ve't chajaak tzi' b'ey, kat inach ve't chajaake' uva' xo'veb'al chit ve't u q'iie', va'l chit ik'achon ve't u q'iie'. A' sti'e' taq'e' uva' ye'l ve't umaj tze' atik ve't tzitzi' tu b'ey. Kat titz'a ve't ixoj Ma'le' uva' kat taq' kan uva' uma'l nimla txumb'al te ixoj. Tan techenal chit la qava unq'a tze'e' aq'al uva' at muu la ib'ane' as aq'al uva' la lochon unpajte ti' u kajiq'e'. Ma't evile' tan techenal la kuxo'ni unq'a a'e', unq'a nimla chalaj a'e', aq'al uva' tacha'vin tilone' as ankuxhe' la lochon sqi' unpajte, tan a'e' ni quk'a as a'e' ni qoksa ti' unq'a qechb'ub'ale'. Ech sti'e' uva' kat tal ve't chajaak ka'va'l svatzaj uva' techenal chit la kuxo'ni kutxutx tx'ava'e'. Techenal chit la kuxo'ni unq'a tatine' ech kole' unq'a tze'e', unq'a a'e' unpajte. As ye'l umaj ch'is la kusuti kan tzi' unq'a chaq'aalae', katil eyen kat unq'a tze'e', katil eyen kat unq'a nimla chalaj a'e'. Tan an kuxh o' ni yansan u kutxutx tx'ava'e', pet aal b'a'n la kuxo'ni, la qava unq'a tze'e' as ye'l ch'is la kusuti kan tu unq'a b'eye'. Kuxo'nitaj unq'a tatin u kutxutx tx'ava'e' aq'al uva' b'a'n tatin u kutiichajile' sukuvatz b'en. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.